Bible study i ciang, cultivation a kan ve sia bang tu ci, na sia ma, na sia bang tu, sia sung ah ki bat thei tu lai sia sia, Lai Siangtho sia sia ma, hong bang teng na bang sung ah, hong bang teng na hong ci ci. Ama son tawl na, lai ta thu tiang tu te hong bang teng hong na ci tu po. I son kul. Pi na, Lai Siangtho sia, tu nung kum, tu le sa ma lai, tu ko le ki a ti so. Pi na, tu le sa ma, tul ni ve, tul ni, tu le sa ma bang ma. Te sung ah, a ke na Lai Siangtho sung ah chuk bial tawl na, pia te tawl khat sia sia bang bial te. Lai Siangtho sung sia kammal hi ci na, a um le a um maw. Lai Siangtho sung ah chuk bial sa, tawl na pi, ma sia sia sung ci bang ma. Lai Siangtho i son kul le na pi, te ting thiam bo sia, hi thei bo te ci. Teng na, a um ngawl te, um ngawl bial te ci kong, Topa Jesu sia, numei cang su ba bial ci tong, um thei bo ci kong, teng na, San tuipi kan na, Mosi te kan, tan ni sa so te thei bo, tabang um thei bo ci. Tung mi te na, ni na, so te maw ki kong, te teng sia ba ta. Ya, America te sia sang te. Pi si ma bai lang, Pennsylvania bang sia, Judson ma kon ma sung ah pai, Judson te khua, ba thang na, tap zo sa hom zo hi ci, tu ci, kon ma pan hom te ci na, te ki u zai hi ci na ka hi, ma te zo na, hom zo sa na, zo hi, na ma te hom, om tu le, mui tui bui nei le sung, i long te ku le i sung, i ma hi sung, mi om te hi sung. Te hu a, i a sung sia sia, bang sia tu ma, ki ma lum so ki zo, zo hi sia sia, i po tu. Te lai ta, ngaisun tu khat sia, ngaisun tu tu ma kong kon ta. I sung om te na ngaisun tu, om hi le, i ngaisun tu sia, a maw hi sia sia, a masa te. Na, tapi do so bo ciang na dong hi maw. Baptist bo ciang na dong hi maw la. Ci do sia sia ma. Ni ta ki hi ve ci sia sia ni. Ngai sia na sia ma. Tu bel hi ci masa ngai sia to ni. Ci bel lai ciang tu sia ma. Tu laitak, tu nung kum, tul ni tul thum lai ki a lai ciang kum ci sia. Tu laitak le mailam sang hong piang piang tu te. A ki at hi ma. Ini tu sung tu ni, kong kum nung sia Ezekiel sung na kua na ni. Ezekiel sung na kua na sung sia kong pi sung ah. Hi sia sung ah, mailam sang piang piang tu sia sia. Ezekiel lai ciang tu sia tu nung kum tul ni le sang, tul thum kiang lai sung ki at hi ci. Sia na bang a piang tu le, tu na tuai a piang tu te le, bai thang te, ya. Sia sia, man te to, hong man pi ti. Sia sia i ngaisun te ne. Te Lai Siangtho sung ah hong piang piang tu, i ngaisun tu a. Lai Siangtho lui sung ah, Daniel taw, Ezekiel taw. Te te ni sia sia, mai sang piang piang tu. Mi sia maw na hi, Isaiah, sorry, Isaiah taw, Ezekiel taw, Daniel taw sia sia, mai sang hong piang piang tu, te sia lai piang zong om, mailam sang piang piang tu sia sia, pi pho ma sa tu te, Lai Siangtho i sim ciang zong, a bu pi ma pa ki sim pi ma, i te sia, i sim sia, a te tu na tu a, hong piang piang tu sia sia i mun piang tu le son sa. Hi na ci piang, Topa Jesu hong pai tu ci ma. A pu na si san piang ma na van ka ma. Sang piang ma li sang piang ma dong sia ta, a suak tu hi. Pi na te piang tu sia sia, Lai Siangtho sung ah a ki son sa te tangtung na. Tu piang na, hong piang na tangtung na pai na. Topa Jesu sia hong tu tu ni kong ama mong son khol ka te sia. Topa Jesu in, keima dong keima ka pai ni, i ci bang ma, te sia ko ka sia, a long ko ka. Ciang Lai Siangtho sung ah, mai sang piang tu ki son sia sia, long a mai siang taw, a tangtung zo taw maw, te le ciang, i ma mu na ci sia ba ya, tu ko la ci, i siang ke na, tu ko la ci. Te te sia mai sang piang piang tu, a tam zaw ki nga. Te sung ah i sim sim na, phatak na ngaisun leang, kha ni pa na i sim tu taw sim na, a hi zo maw, hi ngawl lai maw ci na ngaisun leang, te tung sia Topa tha sia taw na lu pi hi ci sia. Tung tu ni kong ka son na pi bel sia, leitung pa tu laitak, leitung buppi thupiang theampo sia, a si lei pai si, a si lei pai, pia na si ko kap ni na ma Middle East. Hi na a ko ka te ne cia mu na ci, leitung buppi pia na sia Middle East ci bang ma, e yong ying de sia, pia na sia Middle East, ing yong suma teri ti, ing yong. Pia na, ming pi pia na, ke ma leitung buppi pia na sia a si lei pan pan ma hi. Tua sung ah Ezekiel lai chang ko sung, sawm kua sung. Ni khat ni ciang Israel mite a bot sia te, a dong le pran te, a piang sia sawm kua. Hi na, a buppi na sung lang tam te wa hi tua sung ah. 11 pan pan ke na. Magog le bang ciang, Hamongog ci taipuai, Armageddon taipuai ci. Hi na, tua Armageddon taipuai ci sia ma pi thum na, itu mong. Hi na, hi sia sung ah Israel te attack tu. Hi na, Israel te sia tuai ka amate le atomic bomb kong tu na bot, ku lo ni ku lo, ci le tang som bang ni lo. Te na amate ka lum lom tuai ta na ISIS, ci kong Arab te, Muslim te na, Iran te na tuai ta na si bel ah. Tua atomic bomb sia vawt tu na kipat tu sia. Vawt ka vawt le amate a kap nop te sia Israel te. Ciang tu nai kong ciang Russia te na rocket pia, rocket sia pi tai za le sawm si le ma dong te Iran pan a kap thei tu dong. Nan lei zuak tong hi lei, leitung bup na kan bo lo hi. Iran pan Israel atomic bomb nei ngam ah a khiat tu tong hi. Hi na, Arab te, Ishmael suan te, Isaac suan te maw. Isaac suan te, Ishmael suan te sia tu ha nap sung ah, leitung bup lar bup sung ah a ki ha te tong. Tua sung ah Isaac suan te ta po sia ta mite pe ne ci a, te sung ah, te pi sung ah a po ke tu a ci ta lu sia, amate Ishmael suan te, te dia ke tu a ta po sia la Muslim te. Sung ah ISIS te la liao sia, tu ni sung no ke te, Israel te, Jews te tai maw te, tai tu le tai tu a ma ko hi, tu nai Tapidaw te maw tai, Tapidaw pe ma thatlum tu cia. Tu nai tap hma sung na, Italy ngam ah tai po ka om le, tua Arab ngam pan, Libya ngam pan ah tai po ka sia sung ah Tapidaw po ka om hi. Hi na, Tapidaw po ka om hi sia, a tai na tu mun sia Italy ngam. Italy ngam sia Tapidaw. Tapidaw ngam tua na tai. Hi na tu long tu kao tang kao pan, tembaw taw kipai ma, tembaw min ci kao ma, sia le min ci kao ma, tam ma nei tai ke ko ke. A pai na tu mun sia Tapidaw ngam, Italy ngam pi kisam na. Tua tembaw tung ah Tapidaw te thatlum thong hi, Muslim te. Muslim te in tua sung Tapidaw te. Tapidaw ngam ah pai te sia Tapidaw. A pai te that, te that ma ti yong te ne. Italy te yong ne te sia a yi lu sia na ma ma bok ke, ci bang. Tua na Tapidaw te, Arab te tam zaw na, Muslim te tam zaw na Tapidaw te hong that. Tapidaw te pi hong, Jews te. Hong Jews te that. Thu tha le te ciang sia ma pi hong te yong ke. Tua sung bang ci yong ci le, tua sung ah, sung yong kong sing mong ne, sing sui suk leo le, tua sung ah. Hun hong tung ciang Israel ngam sia kimpam te am ko kan ki sing tu ci. Hiang kha bel ki Israel ne yong tu. A yong ciang, bang bang yong ci le, ni bi seri sung. Tua sung ah, tha 7 sung. Bang ci ziam ci le, khon nan nit pat lo ci. Israel te ama ro po ti, a luang sia khon nan nit pat lo khon. Kum 7 sung po ti ci. Ci zo na, tua sung ah, thing zak ci, thing a ci te thau, thau sia ti kong hi to. Te te mong mong sung ah, ni te ta ma kha po ti ci. Te sia sia tu lai ciang ah, hi thu sia hong piang. Tu nung Ezekiel Lai Thiangtho sia sia tu nung kum 2500 hun lai na ki at hi a. Hi thu sia Lai Thiangtho um ngawl te po kan na. Tua bang piang thei buang tu hi, piang le piang buang tu hi ci in a um ngawl tu kan. Tua na, Lai Thiangtho sung dong ah ciang, Pathian in hong vawt tu, Israel te nga le tu ma, tu ken na, a khor na hi na, sia sia, sok te ngi bot tu ci na, ka ci ko ku mo te, let bel ka. A yang tu lai ciang ah bangma piang piang ci le, tu hun ciang in, tu ni le sang ma hun lai sia sia ngam ko tu te ko piang ki that tu, thau ko tu ni ki kap. Tua ciang na, so, zum bang zum ko tu ka, thau za bang piang mo lai sia na. Ezekiel ciang ah, a piak bi thu sia, kha ki at khol. Tua ciang na, tua sung ah atomic khat sia sia, atomic bomb sia, nuclear ki kap, tua America kong Russia kong ciang na, Israel te zong, te le to bu kong ngam ma nei zo a. Tua ciang na, Israel te ciang ngam lu sali ci bang kong nei zo ci. Te sia lu ki kap le, za sa bang ma, ma bi ni la za sa pan a bomb nei ki ke. Te tu dong ma, te sia sung ah a bomb sia, dat sia sia, mi te lai ah, a nu lam pati pan a tiang su, tu kilo su pai. Hi na tua sung ah a ki at khat sia sia, ki at khat sia sia, bang ziam ci le, Israel minam te na, a ngal te, a ngam mi pan ki pan, ki that lu mi ngen sia kum 7 sung, tua a ki kong si ma bi ci te, kum 7 ci. Tua kum zawk ciang ah, a ngam sung zawk le le au se, tua kum 7 zawk ciang ah, a ciang om lai ziam ci in zong pi ci. He a ciang ma mu thau le, tua sia Hamongog dum hi ci. Kum 7 zawk a ciang ci sa mu bek e. Hi na, a mu na mu le, mithi phum te, kok le ma, ama kok a, a ki phum tua, mithi phum tua, tua mu mi tua tua. Sia song a, lai song tua le song sa. Tua te phum tua na, tua a mu om le sia sia, tat sai dum ci, ci om te om ci. Hamongog dum ci. Hamongog dum, mithi phum te na, tua na, te a mu na dum, na ve te ah mual phut khuam ci. Hi na sia hu a, yu pi lo hi na hu mor sia sia, ma so ti ti ci, hong yong tu ciang le le sia sia, hong so ti. Atomic tua na, tua mi ka ko hong kap le. Ai, ci ba yang ko mo na, a ci ngawl le, nung sang ah le, kum bi su ma, tua a dat sia, dat sia, kum to tu tan, ta ti a tam te no, kilo ti lai. Te tan tu lai tak, Japan mama, tu nung kum 50 lai a ki khia bomb so bu pan a, a piang a tu te dong tak ma te sia sia ta so um na te tu lai tak, bor san na. Tua ciang Russia, Chernobyl ci a, sia a dang fa lai bu na, a ciang in, na man in, na mi ngu ke ing ora, ci sung kono a ciang, na te a kam ti, Russia te tu dong ma na, sien to tu lai. Hi na teng te lai tho ro kum mo te po na, mo thu sia a hi thei, hi tak, thi sia tu sung po hi thei. Hi na, Pathian kam ma, a hi bang ma. Ezekiel na a lai ma pil ma nei zong ma. Tu lai tak scientist te vawt tu hong te, a he hi hi tak ma. Hi na, bang ci hang na ziam ci le, ama at thu sia sia, ama ngaisut na tak pi a at hi ngawl a, Pathian sawl na a ci ci te, hi le ma. Lai Thiangtho sia sawl i si i si. Sia Paul na a maw, Johan na a maw, Mate, Marku, Luka te na a maw, te sia at hi ka ma. Hi a ki at, Lai Thiangtho sia sia, Pathian in sawl na taw ki at hi sia. Hi na tu nung nipi masa sung kong son na ma, no te a maw bang te, a sak na tu ta. A thu a, kum 120 sung sia Pathian sawl. Hina mual dawn ah sa lala ciang mual dawn sang sung mual tung khat ah tui san lo khua mama khua pan maw. A mai zil le ta te, te taw i be ma ding te taw be so ta. Tua sia bang sia mual dawn ah a kikhawl, Ararat mual tung ah sa ta maw. Tua mual sang sia mual dawn bel sia maw. Tua sia tu ma lo ma mi a ko. A ya to pa ko sia na hil a. A hil tu dan sia sia a sau a vai. Tua bang ciang Noah tawp na, a ci sia ni hil. Pathian in hil na hi. Lai Siangtho te sung ah Noah in, te ni sia sung ah hil na. Hina, tua sia hun laitak ah Noah sia tembaw bawl tu hil na hi maw. Pathian in te a hil bek a, a siam ni, te te so bang te. Hina, tua sia sia, a thu ci a, ratio te sia sia tu ciang i zang kik le. Hina, tuipi tembaw, tunga pai te tembaw sia sia, tembaw te sia. Noah i tembaw i a thu taw kisai, ratio taw, a sang na, a dai na sia, a sau na, tua sia, tembaw, tuipi tembaw pai tembaw sia na pa ka sa. Hina, tua bang san bang ma, la ta pa tembaw ding tu ma a mang kha, Victoria a mang kha, tembaw a mang kha, te na ta bang kisam maw, de lung bo, le kha. Hina, tu nung kum tam pe ma, Genesis hun ah Pathian in sawl na a thu sia tu ciang kizang na. Pathian in a sa thu, Lai Siangtho di na, i tu laitak. Lai Siangtho i muan na tam pe ma. Lai Siangtho sung ah son kik tu hi, i ci na pa, i um maw ta na hi. Hina, Abraham in tungwa taw Pathian in thupiak khat sia sia, Pathian in Israel minam te tempo. Tapa man, tapa te a sua zawk ni liat ciang in a vun tan ci kici, circumcision maw, ci kici hi, a vun a zang te tan ci maw, piak ma. Hina, tua sia thu sia bang hang in ziam ci sia sia, ci i dong le, bang hang Pathian in tua ciang hong ni ki lo buang ziam ci bang ah. Hina, tu ciang a kithu le, patang no ki lo na a. Tua sia sia a nu sung pan a pusuak li. A pusuak li na, ama kumpi sung ah, ama nu nuai pan a pi mot pi khua maw. Pusuak khol ma de pi ma a, thupi pe ma. I kumpi sung ah om sia i nu tung pan a i taw masak bel sia, i ci dong a, i kumpi sung ah last defender ci a, ang kam, i kumpi khan na hi sia dong. Tua sia bo ciang sia, a thi. Tua sia na, te thi dong maw, tu khen sa te bang sia bel ciang a, tua sia thok kiang i nong pang pen pong ne, tua ciang a thi hi ci. Hina, tua tha ha na hi sia sia. Patang no a pian ni 7 laitak ciang no ma khang to, khang to, khang to ci. Ni 8 a cing ciang a, top ci maw, top de. A khang khan a ni 8 laitak sia sia a top de ma, de laitak. A at sa hi a, tawm ma at maw. Khan a it a ni bel laitak. Tua sia sia, scientist te in a mu pi pi. Lai Siangtho sung ah i bang a kison sia sia a man, tua sia i bang a man man, a man man maw. Hina, Lai Siangtho sung om ve ma sia sia i nuntak sung ah a kizang thei vek tu na, a kibawl, a kison sa vive hi. Lai Siangtho i sim ciang de le tu tu ciang a, thi taw kisai nuntak, thi taw kisai nuntak na sia sia, thi sung ah nuntak na om hi ci. Pi ka sam na tu nung kum 19th century, kum za tu le za liat bang te maw, tua sia te kimu ngawl pi. Tua ciang a, tua sia ma cina te tua bang a na tu kong na maw, te thi bawl na bang hi ci le, a thi pusuak sak pi. Thi pusuak sak ang te, a cidam tu hong ci. Hina, tua sia lai a kibawl na tua sia sia, 19th century, 18 something hong thet ciang a, thi taw kisai na kisit ciang a, thi sia sia nuntak a kizong, tua ciang mu na. Tua sia tu nung Piancil hun lai a Topa Pathian in a son sa, thi sung ah nuntak om hi ci sia. Hi ni, ci sung nuntakna, tu nung, to bai sui, ci san sung nuntakna, ci, tua sia a dang dang hi. Ma sui ma, nuntakna, ci sung ni. Mihing te pil mama kisa, 18th century ciang, pil mama, motor car, pil mama kisa a, 這些人呢，佢係我，佢出到我嚟講呢，這些個起的地方，其實不錯的。當然啊，其實當然別講呢，那些武器，那些對，這些一種嘛，那不就在起地空咯。 Tua ciang in a, tu nung mama, Ebola virus ci a, Africa pan hong pai, tu nung ci. Tua sia, a na te khawm a, tua sia quarantine ci a, man, tu nung so koi, khawm a ki lo mo. Ina, kai si to sum le beti ka suma, pang ci. Mihing, a na to mihing te, tua te sia a tuam koi ci mo. Tua sia si nda ya, ma lung suma koi bang ma, a sol ko na. Ini ni dang si, bang iu na, um zium si le, tua yu bot si na, tua bela kui si le, a si tong, tua te mi bot si na, le tan, om kui mi na. Tua sia hu a, mihing tampi tak, pa na hizong, ciang na, tua natna hizong, ciang pul bi zi wa ci mo, pul mi, pul ci na, ci kong. Tua te tian, po si, a tuam ki koi mo le, hi hua. Tua sia hu a, hi ci, hi sam mo bun te hi ci. Tua sia long dong te bu piang ziam ci le, tu nung kum za ni ba lai, kun se a ki bu piang, a tuam lo koi ci sia. Ina tua ka, patang mo bu te, a son khawm ma ta tuang bi ba la, koi bang sia pan na, te tuang mo na. Ina na jang tuang le, te tuang ta, so ko lo hi ci sia. Na jang tuang study sia, na jang tuang sia na, important. Tuni nga sim tak sima ko bang ko hi long, a bang thu ci sia. Ciang bang piang ziam te thu sia, Ezekiel sung hizong, Daniel sung hizong. Ciang Daniel sung bang sia tua ta. Ming tiang ko yon bok sia tu bai sui kong yak ki tu. Rapture ko ni ki Daniel sung a kia. Ci le, tua la ni masa sung a, hong piang sia. Tua sia zi tua ta, kha ni zi jang kha zi hong piang te ki zi hong bang hong piang te. Ina tua te sia kia kho ri na, mihing te na mo mo a. Tua sia tung a Hong Kong di la, ri la chu Hong Kong te zong na, nung ta ma piang. Tu nung, kum sawm kum lai, South America, Guyana Hong a, piang na te na. Si su Hong Kong tui yo, bai tui yo, ki ciong sia, mu ni na, sa wa bang si, si Hong Kong sia, tua te a lam bui te ciang a, tu sia su ma, a to bai su bai we le, bai we tui le lam si na te, ma, lam bui te, hiu ke, a to, ni na ciang to sia, ki hiu ki mo la, ba da na, ki son ki we. A ki hil mot tu ne, sa kong ka hiu hang, kong ki me hiang hu a hil ki, ki tuan wa. Pasian in kong hil tu be wa hi na, kong sia bang a, sa kong ki sim khan a, a ki sot tu. Ina, mut na thu hizong lung lam na thu pa, a hizong, se sa, a ki hil, ki ba hiu si, tu a da se, ki hil sia, tu ka tang pe, hil ki ni sia, kha do wa. Ina ki hil ni mo la, tu ni a. Son khok, te ki kup tol, lai te kup, ki kup na, ci sia sen tuai tok ni dak je. Be wang ma, Lai Thiangtho sung ma hong piang tang su te tang ma te, eima khat i hong son tol dum be sang me eima, no ki zong phi na, ni ci sia hong kok tong. Piang, je sung ma, Ezekiel hi ci sia, Isaiah lai hi kua na. Ina tua sia sung a, ama minam ahi Israel te sia ni khat ni ciang in a, so hi ci sia. Tua sia leitung buppi tua ta za ngam on ta le. A yang, tu leitung bup en le leo leo. Ye sung kong na ma, khat le kong na le, buk khat le kong na ki kong na. Ye sung a, stock share ci kong a, sum hang le, kam mi sung le. Yang idea ta ni le ci kong te sia. Jews, tua Israel minam te, ci pa na ci kong mo. Ini tua kong na, ciang te sung a, tua ta na, scientist sung a minthang bel, Albert Einstein te kong dong Jews ma te ya, ci kong. Ciang a hau mama te Jews vive ci kong sa. Ino Pasian in leitung tua na, tua te sia, tua bang sia ne ya sung a si bang ma. Ya yon, sia kaikhawm tu hi ci. Ina tua sia tung pan Ciang tua lai, ciang tua lai, ciang tu piang te, ciang nai bek hi a tu leitung sia. Tu Israel te bang sia amate a le di ni ne a om sa. Tua in a, Iran khawng te in kap tu le amate a kap ci kai tu sa. Nai ciang tu sia, ong tu nai tu hi ci hi. Tu ko la te a sa to de kai. Tua in a, tu America khawng bang sia, Israel khawng te Second World War lai khawng in, 6 million bang sia, amate pan. Israel sia, Russia te hi ci hi. Russia te in, Russia te hibang ma tua lai khawng sung ah, Russia te in, Iran te tawh missile khawng ci sia khawng, tua ma tak in news khawng sia khawng, White House kici mun khawng, kici mun te, Capitol khawng te ah, khawng kikap thei, khawng kikap thei satellite. Tua in a, tua sia Topa in hong kem a, hong dal sak a hi. Tua bang kikap khawng sia, tua sia a thupi bel a kipan na mun sia Israel hi, tua sia a son nuam na hi, Israel. Tua in a, tu ni ka son nop sia, Topa in Laithiangtho sung ah hong pia, tu ciang hong a sa hi. Tua in a, i son tu sia a son ta hi. Topa in Laithiangtho pi sia tum tawh in hong hil khawi bek ci in, Laithiangtho pi sia thupi bel in ka son hi. Bang hang hi le, i tel le sia, Laithiangtho tawh Topa in hong hil tu. Hi in Laithiangtho sim na sia i ma di. Kha be, e sa be mang sum tel lai. Laithiangtho sia, kang san mei bang, kang san mei sia, Laithiangtho khawng i sim na sang, Topa i hong hilna i ci hi. Tua bang ma ciang in a tawp dong, a kipat na bang om a, a tawp ah bang om a, a lai sang tua lai nuntak pian bang ma ciang ci sia, Laithiangtho i tel. Ciang Laithiangtho i sim a i zo bua hi. Tua lai tak sung ah i introduce sia, kilo thubu sia maw. Tua sia Laithiangtho sung teng. Tua sia i sim a, ngaisun te Laithiangtho a sim hi. Tua in a, Laithiangtho ki sim na maw, Laithiangtho ki sim na maw ta hi. Kilo thubu i sim te sia Laithiangtho a sim hi. Tua in a Laithiangtho in i nuntak na tak khawng. Haksa, nuntak na haksa, ki ka le. Tua le tua ang po tu sia ki cing, Topa thu sia Laithiangtho ki cing. Tua in a, son khawng na te zong, Topa i thu na, amate ku la ma na, sung pan sia. Mi Topa ki hong piang tu ci te bang sia tua piang hi. Tu nung kum sia i ngai a, leitung bup ah zinling ci khawng, ciang tui khang ci khawng, meimual puaktham ci khawng sia tam bek om. Tua in a, tua sia tu nai ciang, kum 2014, 2013 lai sia, leitung bup ah, zinling, zin ni wang pa ni ci. Tua sia nung zam dong ciang, tua lai zinling kum lai sia, so dong pe wo ci. Tua in a, tam bek hi, tam bek hi, tu 2015 bang le tua i pe bua hi. Tam bek hi, tam bek hi, tua sia pe cen na wo sa sung pan, ma thak om nawn bua hi. Tua in a, ma u tu bo, sa ma pai, tua lai ka tu pai khawng hi na le ciang, tua sia din kui tu, tua sia te mai. Tapidaw i pa zang na zaw i na hang a, tu tua sia a tu ni tu le. I tel thei bang a tua te hi. I ciamtak in i zon tu sia, a thupi bel i ci sia tu ni in a na po ta. I ciam po sia, tua in a, leitung kipat a bo dong tua in ki ciam sa hi. Tua sia ciamtak in a sim te i tu te. A tatak i Topa in,